စၢၤသုတဘၣ်ဘၣ်နီၤ, ယတဲသုဝံၤလံနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသုမ့ၢ်ဟးပာ်လီၤ video clip ဖုကၢၤလၢအံၤလၢန့ၣ်ဟီဒုဒီးဝဲန့ၣ်, သုယၢၤထီၣ်တမံၤအီၤ သုယၢၤထီၣ်တဘူးကဘၣ်, သုဘၣ်ဟးတဲလီၤဘၢတၢ်အီၤဒီး ယကွၢ်နသုန့ၣ် ယသးကညီၤဘၣ်နသုက့ၤမး. မ့ၢ်လီၤန့ၣ် ယကွၢ်နသုန့ၣ် ယသးဒီးလၢ I feel like she wanna say something like very loud, why she can't, you know, something like that, I feel so bad. တဲဒီးကီၤလၤဝါဒ်ဒီး, ယတဲကီၤလၤဝါတခါအံၤန့ၣ်, အဝဲဒၣ် ယတဲကီၤလၤဝါတခါအံၤဟီဒုန့ၣ် ယတမ့ၢ်လၢ ပှၤထးခီကီၤလၤဝါဘၣ်နီၤ. ယတဲကီၤလၤဝါတခါအံၤန့ၣ် ပျ့ၢ်ကီၤလၤဝါအဃိသတးန့ၣ်, ပှၤညါလၢအဝဲမ့ၢ်တဲ အဝဲဒၣ်ကဲသိးဒီးလၢ ပျ့ၢ်န့ၣ် ကဲသိးဒီးလၢပျ့ၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်အဝဲတဲကီၤလၤဝါ ယဲသိးဒီးယတဲအံၤလီၤ. အလံၣ်နၤဘၣ် အဝဲ accent မး, အဝဲဒၣ်အ sound န့ၣ် ယကဲန့ၣ် Thank you. အဃိန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ယကဟဲတဲဘၣ်ဃးဒီးလၢလၢ, ခဲခဲအံၤန့ၣ် ယကဟဲတဲဘၣ်ဃးဒီးဝဲဒၣ်လၢ ပှၤကညီလၢဟးမၤအီၣ် reel သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. တၢ်လၢပမၤအီၣ် reel န့ၣ် ပမၤအီၣ်ခီ, မၤအီၣ်လၢအဝဲကဲဘျုးကဲဖှိၣ်. တၢ်လၢ reel န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲသုတၢ်တမံၤလၢလၢ, ယၤယကမၤအီၣ် reel, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်စ့လၢ Facebook လံ, ပကမၤအီၣ် Face, ပကမၤအီၣ်ဝဲဒၣ် YouTube, ပန့ၢ်စ့လၢ YouTube လံ, မ့ၢ်မၤခီ, မၤန့ၣ်တဘၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤကညီတဂ့ၤ, မၤန့ၣ် ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤန့ၣ် သုတကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် bully တခါတဂ့ၤဒံဧါ, အဝဲဒၣ် တကဲထီၣ် bully တခါဂ့ၤန့ၣ် ပကဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲဒၣ်, ပကဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢး တဲတၢ်မ့ၢ်သ့မ့ၢ်နီၤ. ယဲယထံၣ်တၢ်ခဲခဲအံၤတနံၤညါအံၤန့ၣ် ယကဟဲတဲန့ၣ် ကွၢ်ချၢၣ်လီၤ. ယတဲတၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ် ပှၤကညီလၢမ့ၢ်ဘၣ်သးစ့ဝဲစါန့ၣ် ယကတဲတၢ်အခိၣ်တီန့ၣ် ကွၢ်ချၢၣ်, အကစၢ်ဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်လံအဃိန့ၣ် ယသးခုဒိၣ်မး. ဘၣ်မတၤဒ်အဃိသတးန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ် ပမ့ၢ်စဲးမၤကမၣ်ဘၣ်ခီဒုန့ၣ် အဝဲကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤကညီတဂၤတဂၤအလၤကပီၤ, အဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒၣ်ပှၤကညီတဂၤတဂၤ, အဝဲဒၣ်အကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိသ့, အဃိသတးန့ၣ် အဝဲဒၣ်ယအဲၣ်ဒိးဟဲတဲတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤန့ၣ် လိၤလိၤလၢ ပှၤကညီလၢအမၤအီၣ် reel စဲးနီၣ်, အဝဲဒၣ်ကွၢ်ချၢၣ်မ့ၢ်နီၤ. နကစၢ်ကွၢ်လီၤယသ့ၣ်ညါ, ကွၢ်ခီ, ဘၣ်မတၤဒ်အဃိသတးလဲၣ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢနတူၢ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, နတူၢ်ဘၣ်လီၤ. အဘၣ်မ နတူၢ်ဘၣ်လၢလၢတမ့ၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးလၢနဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးနတူၢ်ဘၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ယအဲၣ်ဒိးလၢနပလၢၢ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးတၢ်လၢနတဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အကဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲဒၣ်ပှၤကညီတဂၤတဂၤထဲလဲၣ်မ့ၢ်နီၤ. မၤအီၣ်ဃီတၢ်လၢ reel န့ၣ်, တၢ်လၢ reel န့ၣ် ကွၢ်ကဒါက့ၤ အဝဲဒၣ်အကွဲးကဲကဲအံၤ ကဘၣ်ကွၢ်ကွဲးယဲလဲၣ်န့ၣ် သုသ့ၣ်ညါ, နသုတထံၣ်အီၤကၠီသ့ဟါ, ကၠီလ့သ့ဧါ, ကၠီသ့, အဝဲမံၤယဲလဲၣ် ဖဲလၢအဝဲတဲလီၤဘၣ်ဃးဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်ခီဒုန့ၣ် အဖးန့ၢ်ဝဲဒၣ်လံာ်, အဝဲဖးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ, family instruction သ့ၣ်တဖၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲဟ့ၣ်နီၤလီၤခီလီၤဝဲဒၣ်လၢလၢ community, ဘၣ်ဒီးအဝဲကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖးဒိၣ်ဖးထီတခါ, ကဲထီၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါ, အဝဲန့ၣ်ပှၤကိးဒၣ်လၢ reel လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤဟ့ၣ်နၤစ့, ပှၤဟ့ၣ်နၤစ့ဒီးကဲဘျုးကဲဖှိၣ်စ့ၢ်ကီးဒီးလၢပှၤကညီလၢဒိကနၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးပှၤကညီလၢအဝဲဒၣ်မ့ၢ်တူၢ်ဘၣ်တၢ်ဒ်သိးဒီးကၠီတဂၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်တူၢ်ဘၣ်တၢ်ဒ်သိးဒီးလၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်သးလၢအဝဲတဲဝဲအဖီခိၣ်န့ၣ် ပှၤကညီတနီၤန့ၣ် အီၤတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤမ့ၢ်ကဲထီၣ်သးလၢယၤန့ၣ် ယကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်, အီၤယမ့ၢ်ထံၣ်လၢယဖိယဝၤယဖိယမါ အ acting, အ acting နီၤ အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤဒ်သိးဒီးကၠီတဂၤအံၤတဲဟီဒ်န့ၣ် ယကဘၣ်ဘှီက့ၤယဲလဲၣ်န့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်လၢအဝဲကဲဒၣ်တၢ်ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဝဲဒၣ်တမံၤမံၤမ့ၢ်နီၤ. ပမၤတၢ်လၢ social media ပူၤလံ တမ့ၢ်ထဲလၢပဘၣ်မၤအီၣ်စ့တခါဘၣ်. ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လၢအဝဲကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဝဲဒၣ်လၢလၢပှၤကညီအဂီၢ်, ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်လၢပှၤကညီ, တဲတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်ခီန့ၣ် တဲတဂ့ၤ, အဂ့ၤကတၢၢ်လီၤ. မ့ၢ်တဲခီဒုန့ၣ် တဘၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲဒၣ်ပှၤကညီတဂၤတဂၤ, တဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဟး bully တၢ်ဘၣ်မး. တနံၤညါအံၤ ယကတဲဒၣ်ပှၤကညီလၢ specifically န့ၣ် တမ့ၢ်လၢလၢ social media န့ၣ် there is no policies. နတဲခီနဘၣ်သးဆိၣ်မတဂၤလဲၣ် ဆိၣ်အီၤ, နဘၣ်သးတဲမတဂၤလဲၣ်တဲအီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တဘၣ်မ့ၢ်လၢပ bully ပှၤကညီလၢလၢ အဝဲအတကြၢးလၢပဘၣ် bully ဘၣ်န့ၣ် အမ့ၢ်တကြၢးဘၣ်န့ၣ် ပတဘၣ်မၤဘၣ်မးနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပကမၤအီၣ် reel န့ၣ် ပတၢ်လၢပန့ၢ်ကျိၣ်န့ၢ်စ့လံဘျီန့ၣ် အဝဲကဲဒၣ် ပန့ၢ်ဒၣ်တၢ်မၤတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါ, တၢ်လၢတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါအဂီၢ်နာ်က့ နကဘၣ်ဟ့ၣ်နီၤခီလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. အတဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢလၢ ယန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါ ယကဟ့ၣ်နီၤခီလီၤလၢလၢ အဝဲဒၣ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤအသူးအသ့ၣ်အလၤကပီၤ, ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤအတၢ်တူၢ်ဘၣ်ခီၣ်ဘၣ်, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤတခါလၢအကြၢးမၤဝဲဒၣ်ဘၣ်. အဝဲအံၤတနံၤညါန့ၣ် ယကဘၣ်သးဟဲတဲဘၣ်သးကွၢ်ချၢၣ်လိၤလိၤလီၤ. ဒီးပှၤကညီလၢယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နာ်က့ ယအဲၣ်ဒိးဒိးပဟ့ၣ်ပလီၢ်ဝဲသ့ၣ်လၢလၢ အဝဲသ့ၣ် ဒီသမုၣ်ဒီသကိးလၢကွၢ်ချၢၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နာ်က့ လၢယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ သုကဘၣ်ပလီၢ်သးလၢကွၢ်ချၢၣ် ဘၣ်မနုၤဒ်အဃိသတးလဲၣ်, အဝဲဟးရ့သုနာ်က့ တမ့ၢ်လၢအသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်သုကဲ သိး ဒီတံၤဒီသကိးတဂၤဘၣ်. အဟးရ့သုန့ၣ် ဒ်သိးဒီးဝဲဒၣ်လၢ misleading အဝဲဒၣ် policy အ police အလဲၤဖး policy လၢ police အသ့ၣ်ညါဘၣ်. အဝဲဒၣ်ဖးယကီၤလၤဝါတဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပှၤကညီလၢယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိး အဝဲဒၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး policy အနီၤ. အဝဲဒၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢကွၢ်ချၢၣ်, တၢ်လၢကွၢ်ချၢၣ်န့ၣ် အတမ့ၢ်ပှၤဂ့ၤဘၣ်. အကဲထီၣ်ပှၤကညီလၢအတဲအါလၢနၤတမျိုး အမၤတၢ်လၢလီၢ်ခံတမျိုး. တဘျီတခီၣ်န့ၣ် အဝဲကတဲတၢ်တခါခါန့ၣ် အဝဲကဆိကမိၣ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အကဲထီၣ်တၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲ, အဝဲပာ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲနာ်က့ အဘၣ်ဒိဝဲညီန့ၣ် အဝဲတသ့ၣ်ညါဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢလၢအဝဲမ့ၢ်တဲလီၤတၢ်ခီဒ်န့ၣ် သုဘၣ်ဟဲမၤ သုမ့ၢ်တဲယၤတဲနီၤ သုဘၣ်လိၣ်တဲယဒ်အဖိတဲယ family မတၤဒုဘၣ်. အဝဲဟံးဃာ်ဝဲဒၣ်အ boundary ထံဃီလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့လၢအကစၢ်တဲတၢ်ခီဒ်န့ၣ် အ boundary အိၣ်ထဲလဲၣ်ခီဒ်န့ၣ် အကစၢ်တထံၣ်သးဘၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢယဘၣ်တဲဝဲဒၣ်ပှၤယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဘၣ်ပလီၢ်သးလၢကွၢ်ချၢၣ်လဲၣ်သုသ့ၣ်ညါ. ယၤန့ၣ် ယထီၣ်ထါတအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယတဲကြီတၢ်ဘၣ်. အအံၤခဲခဲ ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢတထီၣ် live လၢ အဝဲဒၣ်နီၢ်အီၣ်လၢ်သ့ၣ်လၢၤဘၣ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢတထီၣ် live လၢပှၤကညီလၢ အဝဲဒၣ်အိၣ်လၢကီၢ်အမဲရကၤပူၤလၢၤဘၣ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢပှၤကိးဂၤန့ၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ် enemy လဲၣ်. ဒီးဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢအဘၣ်လဲၤထီၣ် live က့ၤလၢပှၤကညီလၢအိၣ်လၢယိၤကီၢ်တကပၤ လၢအဝဲဒၣ်မၤအီၣ် reel ဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ, ကဲအစိာ်ဒီးမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဟးအဝဲဒၣ် ကဲအီၣ် YouTuber မ့ၢ်ဂ့ၤလဲၣ်. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် အစၢဖျါတတီၤရှဲရှဲလီၤ. ဝဲဒၣ်ပှၤဒ်ပအဲၣ်ဒိးတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးလၢလၢ ပှၤကညီလၢယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုကဘၣ်ပလီၢ်သး. ဘၣ်မနုၤလၢသုကဘၣ်ပလီၢ်သးလဲၣ်န့ၣ်, ပှၤကညီကဲသိးဒီးလၢနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်သ့ၣ်န့ၣ် မၤအီၣ်စ့လၢအဝဲဒၣ် Facebook ပူၤန့ၣ် မ့ၢ်န့ၢ်စ့န့ၣ်ဘၣ်လီၤ. အတခဲဘၣ်. ပှၤခံဂၤက့ၤလီၤသးအတခဲဘၣ်. ပှၤသၢဂၤကတဲအါလီၤသးအတခဲဘၣ်. ပှၤကဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤတဂၤတဂၤအလၤကပီၤဝဲတခဲဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် သုကဘၣ်ပလီၢ်သး ပှၤယိၤကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုမ့ၢ်တဘၣ်သးနီၢ်ဒါယါ, သုမ့ၢ်တဘၣ်သးသုမံၤဟးဂီၤသၣ်ဟးဂီၤလၢ social media အဖီခိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပလီၢ်သးလၢကွၢ်ချၢၣ်န့ၣ် အကတဲလီၤတၢ်လၢ social media လၢ ယတမၤဘၣ် ပှၤတဲလၢယမၤ မတၤဒ်လဲၣ် ကဲအံၤကဲန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပတတဲသုလၢရ့တဂ့ၤ ပတတဲသုဘၣ်. ရ့အီၤ, ရ့န့ၣ် ခါနၤယဲၢ်ဆံ နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်ကတဲသုလၢသုကဃ့အစ့ဆံးလဲၣ် အိၣ်ခိးကွၢ်ပျၢ်. အမ့ၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်ဆိ ပှၤမ့ၢ် pay attention လၢအတၢ်တဲန့ၣ်ဘၣ်လီၤ. အါန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢပှၤကညီလၢအဝဲဟံးအီၣ် reel အတၢ်ဘျုးကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒီး အနီၤလီၤကဒါတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဘၣ်. ကဲသိးဒီးလၢ reaction ဝဲ video ဝဲ reaction ခီ reaction န့ၣ် reaction ဝဲ video ဝဲ ကတဲနၤလၢ ကျိၣ်မဲာ်ကျိၣ်နါ တဘၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်. ခဲလၢာ်န့ၣ်အဂ့ၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် နသုဂ့ၢ်သုကျိၤမ့ၢ်အိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် သုတဘၣ်လိၣ်တဲနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်ဘၣ်. တုၤလၢမုၢ်တနံၤအဝဲအ view မ့ၢ်လီၤစှၤ, အဝဲဆဲးကွၢ် Facebook အစ့မ့ၢ်လီၤစှၤဘျီဒ်န့ၣ်, အဝဲကဟးမၢပှၤညီတဂၤတဂၤ, အီ ပှၤတဂၤန့ၣ် အတဲတၢ်န့ၣ် အဘၣ်ဆဲးလဲၣ်နၤတတီလီၤ, လဲၤတဲတဒံၣ်. ဝံၤလီၤဒ်န့ၣ် အဝဲကဆ့ၣ်နီၤကနၣ်တၢ်ဘျီန့ၣ် အက reaction လၢအဝဲကနံၤဖးလဲၢ်ကံ အါန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒိးအါလၢအဝဲအတၢ် အကဲဒၣ်တၢ်လီၤနံၤလီၤအ့တခါလီၤ. တၢ်န့ၣ်တမ့ၢ်တၢ်လီၤနံၤလီၤအ့ဘၣ်. ပှၤကွၢ်နၤလၢ social media ပူၤန့ၣ် အကွၢ်နၤဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဖျၢၣ်ညါ, တမ့ၢ်ပှၤကွၢ်နၤတဂၤခံဂၤဘၣ်. ကဲသိးဒီးကၠီဒိၣ်နာ်က့, ကဲသိးနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်သ့ၣ်တဒူၣ်န့ၣ် သုဆိကမိၣ်နဲလၢအဝဲသ့ၣ်တဲလီၤတၢ်တဒူၣ်ဝဲသ့ၣ်အ့ၣ်လိာ်သးအဆ့ဆ့န့ၣ် သုဆိကမိၣ်နဲလၢ အအ့ၣ်လိာ်သးနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်, အအဲၣ်ဒိးလၢသု pay attention လၢအ video လၢအတကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဘၣ်န့ၣ်. အအံၤအဝဲသ့ၣ်လဲၤအိၣ်တဘျီနာ်က့ သုထံၣ်ဧါ ဖဲလၢကၠီဒိၣ်လဲၤနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ် အ့ၣ်လိာ်သးအိၣ်တဘျီန့ၣ်, အ့ၣ်လိာ်သးဘၣ်တဲအါလိာ်သးလၢကဲန့ၣ် တၢ်န့ၣ်ပှၤအဝဲသ့ၣ်ညံးလိာ်သးဝံၤလံ. အညံးလိာ်သးဝံၤမး အီကတဲနၤကဲဘျီန့ၣ် က reply တၢ်ယဲဘျီန့ၣ် အဘၣ်မနုၤအဝဲခံဂၤလၢာ်န့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ် view အဃိသတးန့ၣ် မ့မ့ၢ်ကဲန့ၣ်ခီဒ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤလိာ်သးခံဂၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်တဲလိာ်သးခံဂၤန့ၣ်လီၤ. အိၣ်ထီၣ်တၢ်လၢပှၤလီၤ ပဘၣ်ပဲာ်ထံနီၤဖးက့ၤလၢလၢ အီတၢ်ခါအံၤမ့ၢ်တမ့ၢ်ကြၢးတကြၢးဒီးကဲဘျုးကဲဖှိၣ် တကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒ်န့ၣ် အိၣ်က့ၤလၢပစုပူၤလီၤ. အိၣ်က့ၤလၢပစုပူၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် အတမၤဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤညီနီတဂၤဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်အ့ၣ်လိာ်သး တဲလိာ်ကွဲလိာ်သးလၢ အ့ၣ်လိာ်သးလၢ live ခိၣ်အနီၢ်ကီၢ် လၢ Messenger ပူၤဒီး ကတဲကဒါလိာ်သးမုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ် အတၢ်တဒူၣ်န့ၣ်န့ၣ်ဟီဒ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢအဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤညီနီတဂၤဘၣ်. အဝဲဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ကစၢ်ခံဂၤန့ၣ် လၢပှၤခံဂၤအ့ၣ်လိာ်သးတဘျီ ယဲပရ့သးသ့ၣ်ညါန့ၣ်လီၤ. လၢန့ၣ်ဟီဒီး အဝဲသ့ၣ်မၤအီၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် မၤအီၣ်သ့ယဲန့ၣ် မၤအီၣ်ခီ, အ့ၣ်လိာ်သးသ့အ့ၣ်လိာ်သးခီ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့တနံၤညါအံၤန့ၣ် တၢ်ခွဲးဘၣ်ယသးတခါန့ၣ်လၢလၢ အဝဲလဲၤ bully န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤ bully ဝဲဒၣ်လၢပှၤပျုၢ်န့ၣ်, လၢပှၤကညီလၢအပျုၢ်တလၢတသ့ၣ်ညါတၢ်မ့ၢ် အသ့ၣ်ညါတၢ် အသ့ၣ်ညါတၢ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲလဲၤတဲတၢ်န့ၣ်ခီန့ၣ်န့ၣ် ကဲသိးဒီးလၢ ပှၤကညီတဂၤလၢလၢပတဲလဲၣ် အိၣ်ဒီးအတၢ်တူၢ်ဘၣ်တလၢတပှဲၤဘၣ် အတလၢတပှဲၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပှၤကညီတဂၤအတလၢတပှဲၤဘၣ် အက့ၢ်အဂီၤအခိၣ်နူာ်တလၢတပှဲၤဘၣ်လံ. အဘၣ်တူၢ်တၢ်လၢလၢပှၤ bully အီၤလၢဝဲဒၣ်လံန့ၣ်, ပလၢပကမၤအီၣ် reel လီၤန့ၣ်, ပကဘၣ်လဲၤတဲပှၤတဂၤန့ၣ်န့ၣ် က့ၤဆိကမိၣ်ကဒါသု မၤအီၣ်မ့ၢ်သ့န့ၣ် မၤအီၣ်ခီ. နၤလၢကၠီဒိၣ်ညံးလိာ်သးဝံၤ သုအ့ၣ်လိာ်ကွဲလိာ်သးလၢ live ခိၣ်, ဝဲပသ့ၣ်ညါသုတၢ်ကူၣ် သုတဲလိာ်သး, သုတဲလၢသုကမၤကဲအံၤကဲ ပသ့ၣ်ညါဘျီဒ်န့ၣ် ပတလဲၤကွၢ်ဘၣ်. တၢ်မၤလၢာ်ဂီၤတၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အတၢ်အဝဲသုမၤလိာ်ကွဲလိာ်သးလီၤ. ပှၤညီလၢသုပရ့သးလၢတနီၤတသ့ၣ်ညါဘၣ် ဒ်ဆိကမိၣ်လၢသုယါလိာ်သးနီၢ်ကီၢ်. ဝဲန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒိသုခံဂၤန့ၣ် တၢ်လံၣ်အီၣ်တၢ်လီအီၣ် သုဘၣ်ဒိသုခံဂၤန့ၣ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၤ. အတဘၣ်ဒိပှၤဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ခဲအံၤန့ၣ် အဘၣ်ဒိပှၤတခါန့ၣ်လၢလၢ ပှၤကညီလၢလၢအတလၢတပှဲၤဘၣ်တဂၤ, ပကဘၣ်တဲလီၤအီၤယဲၢ်စဲးစဲး, ပကဘၣ် bully အီၤန့ၣ် အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်န့ၣ် နဆိကမိၣ်လၢနတဲဒၣ်န့ၣ် အဘၣ်လံသၢနီၤန့ၣ်, ဟးကွၢ်ကျၢၤ, က့ၤဆိကမိၣ်ကဒါမ့ၢ်ထံ အမ့ၢ်အမဲာ်တကျ့, အဘၣ်လဲၣ်အမဲာ်တကျ့, အမဲာ်တကျ့နာ်က့, အခီၣ်ထံးန့ၣ် ပှၤတဂၤအံၤဟဲတဲဆိတၢ်လဲၣ် နမ့ၢ်နလဲၤကိးဆိအီၤဖိလဲၣ် တဲဘၣ်ယၤထံ, နၤန့ၣ်လၢပှၤကဟဲကိးဆိနၤဖိတအိၣ်ဘၣ်, ကယဲၢ်မ့ၢ်နသ့ၣ်ညါလၢလၢပှၤမၤအီၣ်ရ့အီၤမံၤဒိၣ်န့ၣ် နဟးကိးဆိပှၤကညီဖိကိးဂၤဒဲးလီၤ, နဟးကိးဆိပှၤကညီဖိ တဂၤမ့ၢ်တလိၣ်ဘၣ်. Facebook န့ၣ် မၤအီၣ်တဂ့ၤ ပတတဲဘၣ်, မၤအီၣ်ခီ, တဘျီတခီၣ်န့ၣ် တၢ်လီၤနံၤတၢ်လီၤအ့ တၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲန့ၣ် အကဲထီၣ်ဒၣ်တၢ်မၤဘၣ်ဒိပှၤသူၣ်ပှၤသးဖးဒိၣ်တခါညါ, က့ၤထီၣ်ကဒါကၠိ, လၢဘၣ်ဃးဒီးလၢပှၤတဂၤတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်တဲအီၤကဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးထဲလဲၣ်န့ၣ် View လီၤစှၤလံ, ဟးဃုတဲကြီတၢ်လံ, view လီၤစှၤလံ, ဟးဃုတဲ, လီၢ်လီၢ်လၢပကလီကီၢ်ပ view, ပ view ထီၣ်ပစ့န့ၢ်န့ၣ်မ့ၢ်လံ, အကဘၣ်ဒိပှၤကညီတဂၤန့ၣ် နလဲၤပှ့ၤလၢစ့တန့ၢ်ဘၣ်, နလဲၤပှ့ၤလၢနပရ့သးလၢန view ဟဲထီၣ်ဒ်န့ၣ်တန့ၢ်ဘၣ်, တၢ်တခါန့ၣ် နကဘၣ်သ့ၣ်ညါ တၢ်ခဲလၢာ်လၢာ်န့ၣ် သုဆိကမိၣ်လၢသုမၤ funny movie, funny. It's not everything is funny. No, it's not everything is funny. Funny လၢ bully န့ၣ် you need to know the difference. ဘၣ်မနုၤယတဲနၤ ယဲလဲၣ်နသ့ၣ်ညါ, ယသ့ၣ်ညါနတၢ်အိၣ်မူလံ. ပှၤယိၤကီၢ်တဒူၣ်န့ၣ် လၢကဟဲကိးထီၣ်ဆိလူလူဖိ ကတဲဆိဒၣ်လဲာ်လူလူတအိၣ်ဘၣ်, လူလူလီၤဟးကိးဝဲဖိ, တၢ်ဒီနံၤဒီနံၤတမၤတၢ်မၤ တဖံးတမၤဒီး, ဒီနံၤဒီနံၤတဖံးတမၤဘျီ ဟးကိးညီဖိ, အဝဲဒၣ်ယိၤကီၢ်ဒီတဘ့ၣ်ကိးဝဲဒၣ်ကဲဝဲ, တဲတၢ်ဒုးလၢပှၤဖီမုၢ်တကွၢ်လၢတဲဝဲကဲဝဲ တၢ်မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဘၣ်လိၣ်လဲၤမၤတၢ်မၤ အတဲမတဂၤလဲၣ်, ယဆိကမိၣ် ယတဆိကမိၣ်လၢယခိၣ်နူာ်ကိးပူၤဘၣ်. နတဲကၠီဒိၣ်, သုမၤအီၣ် reel ဒ်သိးနီၤ, သုမၤကီၢ်ပှၤတသ့ၣ်ညါလဲၤကွၢ်ဝံၤလီၤ, သုန့ၢ်စ့လီၤဝံၤလီၤ. It's okay, no problem. တဘျီတခီၣ်ပှၤကညီတဂၤန့ၣ် မၤတၢ်တခါန့ၣ်တခါန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဘၣ် ဟဲနီၤလီၤခီလီၤတၢ် တၢ်ထံၣ်တၢ်ဝဲဒၣ် အတဘၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်. ယကဒိးကွၢ်သု video တခါခံခါလၢအတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်, အလီၤသးဘၣ်ဒိထဲလဲၣ်, ဒိသူၣ်ဒိသးနဝၤန့ၣ် တဒိသူၣ်ဒိသးနီတစဲးဘၣ်. နသ့ၣ်ညါလၢန view ကထီၣ် နသ့ၣ်ညါလၢကန့ၢ်အီၣ်ကျိၣ်စ့လၢ Facebook ပူၤလီၤ. စ့ၢ်လီၤလဲၤမၤတၢ်မၤန့ၣ် န့ၢ်စ့အါတမးဒီး Facebook န့ၣ်, တၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ် ကဘၣ်ဖံးကဘၣ်မၤ ဘၣ်သးမၤအီၣ် reel အီၣ်မၤခီ, ပှၤမၤအီၣ် reel အီၣ်ဘၣ်န့ၣ် စ့အိၣ်ဒီဒူၣ်တဘၣ်, ယတဘၣ်ဆဲးယၤနီတမံၤမံၤဘၣ်. တၢ်လၢတၢ်မၤန့ၣ် တဘၣ်ဘၣ်ဒိပှၤကညီဘၣ်. အအံၤလဲၤတီၣ်ထီၣ်ပၠးဒီးဆိပှၤတၢ်ဂီၤန့ၣ်မး, တၢ်လၢပှၤကညီတဂၤန့ၣ်မး, ကဲသိးဒီးပှၤအံၤပမဲာ်တကျ့ဘၣ်, ပှၤလဲၤတီၣ်ထီၣ်ပဂီၤလၢမဲာ်တကျ့ ပကွၢ်တဘၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်, ပတူၢ်ဘၣ်သမၢ, ပတူၢ်ဘၣ်ဟၢတ, ပတတူၢ်ဘၣ်လၢလၢဟၢ, ပတတူၢ်ဘၣ်လၢလၢတၢ်ဆီၣ်သနံးပှၤအိၣ်ဘၣ်. ပှၤမဲာ်တကျ့န့ၣ် လဲၤတီၣ်ထီၣ်အဂီၤလၢမဲာ်တကျ့န့ၣ် အသးဘၣ်ဒိဖးဒိၣ်ညါ. ပှၤမဲာ်တကျ့န့ၣ် လဲၤကိးလၢတကျ့မဲာ် အကနၣ်ဝဲတမုာ်ဘၣ်. ဒိသူၣ်ဒိသး ကဟဲစ့တၢ်ဂ့ၢ်လၢဘၣ်နါဘၣ်နီၤ. အအံၤနကွၢ်စၢ်န့ၣ် ဃ့မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢကိၣ်ပှ့ၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ဃ့မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢန့ၣ် နၢ်ပၢၢ်လီၤ, လၢအဝဲတနၢ်ပၢၢ်တၢ်ဘၣ်ဃီ, လၢပှၤလဲၤဃ့နကိၣ်ပှ့ၤဟီဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ဒီး လၢညါခါနလဲၤတဲပာ်ဝဲညီ, နလဲၤတဲဆိတၢ်လၢပှၤညီဘျီ နတဲလၢပှၤ နကစၢ်ဒိၣ်ဘၣ်ကိၣ်ပှ့ၤကံဧါ ကဲကဲန့ၣ်မ့ၢ်ဧါ. နမ့ၢ်တလဲၤတဲဆိပှၤညီန့ၣ် အိၣ်ဝဲခဲဃ့တပှၢ်န့ၣ် စ့ဒုဒီးလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မၤဟးဂီၤပှၤမံၤပှၤသၣ် မၤဟးဂီၤပှၤဝဲဒၣ်နီၤ. မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်တဲလီၤပှၤကညီတဂၤနာ်က့ တမ့ၢ်လၢပှၤကညီလၢအနီၢ်မၢၢ်မိၢ်မိၢ်နီၢ်နီၢ်ဒံးဘၣ်. နလဲၤတဲလီၤလၢလဲၤခိၣ်ပူၤ ယကိၣ်ပှ့ၤနဃ့လၢနကိာ်ပူၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နမဲာ်ချံလၢတသးအိၣ်ယၤဘၣ်. နမဲာ်သၣ်ချံလၢအကွၢ်တူၢ်တၢ်န့ၣ် အတကွၢ်တူၢ်လိၤလၢယအိၣ်ဘၣ်, အကွၢ်တူၢ်လၢခုၣ်ဒၣ်ရိၣ်လၢနယူအီၤ. အအံၤန့ၣ်လၢအကစၢ်ဂီၢ်န့ၣ် အပာ်ဒၣ်တၢ်လီၤနံၤလီၤအ့လီၤ. လၢအကစၢ်ဂီၢ်န့ၣ် အတဘၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်. လၢပှၤမဲာ်တကျ့တဂၤန့ၣ် အဂီၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဖးဆါညါ. နီၣ်ဂံၢ်တၢတဲပၠးနီၣ်ဆိလၢပှၤဟဲဃ့အစ့လဲလိာ်. လၢကၠီသးပှၤကဟဲဃ့န့ၣ်က့န့ၣ် နလဲၤစဲးသွဲးအညီကဲလီၤ. ယကတဲသု, ပှၤမၤအီၣ်ရံတဒူၣ်အံၤန့ၣ်, အ view မ့ၢ်လီၤမၢ်ဘျီဒုန့ၣ် ဟးလူၤဃုကွၢ်ညီဖိလၢအံၤလၢန့ၣ် ဟးလူၤဃုကွၢ်ညီဖိလၢအံၤလၢန့ၣ် မ့ၢ်ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်, မ့ၢ်န့ၢ်ဒၣ်တၢ်တဲတခါလၢ အဝဲဒၣ်တဲဝဲကသ့န့ၣ် တဲလီၤပှၤညီ. စံခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲတကွၢ်တူၢ်လၢကွၢ်ချၢဘၣ်, တသးအိၣ်ကွၢ်ချၢဘၣ်, ကိာ်ပူၤမ့ၢ်ဃ့ ကိာ်ပူၤမ့ၢ်တဲဂၤလၢအဲၣ်နၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မဲာ်သၣ်ချံန့ၣ်တအဲၣ်ဒၣ်ဘၣ်. ပှၤဟဲဃ့န့ၣ်က့န့ၣ်, နတဆၢန့ၢ်မးညီဘၣ်ခီဖျိလၢပှၤတကွၢ်, ပှၤတသးအိၣ်လၢနၤဘၣ်, ပှၤသးအဲၣ်လၢနယူၤလၢဟၢ ခုၣ်ဒၣ်ရိၣ်ယကဲန့ၣ်ဧါ. မ့ၢ်အန့ၣ်နၤန့ၣ် နဝၤဝီဒံးဒီးမ့ၢ်ကါဘၣ်လီၤ, နဟၢ နဘၣ်အဲၣ်ဒိးလၢပှၤကွၢ်နၤညါတဘၣ်န့ၣ် နဖီၣ်ပၠးလံယၤမ့ၢ်ကါ. အအံၤပှၤတဒူၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ်ဒီးဝဲဆိလၢ it's funny. It's not funny. That is bully. Bully and the funny is different. It's not the same meaning, it's not the same feeling. မဲာ်သၣ်ချံန့ၣ် တအဲၣ်ကွၢ်ချၢနီတဂၤ, နကွၢ်မ့ၢ်စ့သမူသကိးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်နီၤ, နကွၢ်မ့ၢ်စ့ ခဲခဲမး ယသ့ၣ်ညါယဲ ယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ယသမူသကိး ယပရ့သၣ်သ့ၣ်ကသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်. မဲာ်သၣ်ချံန့ၣ် တလိၤလၢကွၢ်ချၢဘၣ်, မဲာ်သၣ်ချံန့ၣ် တအဲၣ်ကွၢ်ချၢဘၣ်, မဲာ်ချံလီတၢ်အဃိသတးန့ၣ် ကွၢ်ချၢန့ၢ်နၤဘၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ်, နထံၣ်ဧါန့ၣ်, ဟးလူၤတဲပာ်ဝဲညီလၢကစၢၢ်န့ၢ်ပှၤက့, ပဝဲဒၣ်ပှၤတကျၢၤဘၣ်ဆိကမိၣ်လၢအီၤ, မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢကစၢၢ်န့ၢ်က့ဒံးပှၤသးခုဝဲ, တၢ်ပှၤကညီအသးအိၣ်ကဲသိးဖိသးလီၤဒီး အအံၤဘျီနက့ၤ bully ကဒါလၢ social media ဖီခိၣ်, လၢတၢ်တဲလၢနလဲၤတဲလၢ messenger န့ၣ်, တၢ်တဲလၢနလဲၤတဲလၢ messenger န့ၣ် နက့ၤ bully ကဒါလၢ social media န့ၣ်, နဆိကမိၣ်လီၤနသးဒ်နတဲန့ၣ် အဘၣ်လံနီၤ. နယူၤလၢခုၣ်ဒၣ်ရိၣ်, ကွၢ်ချၢသ့ၣ်ညါ, ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် တၢ်နမဲာ်သၣ်ချံလိၤလၢန့ၣ်, တလိၤလၢမုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢအိၣ်ဘၣ်. နတဲဒၣ်လၢမုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢန့ၣ် မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢန့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤသးမးနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလၢနတဲလၢနအဲၣ်ယၤလဲၣ်, နကိာ်ပူၤနအဲၣ်ယၤဘၣ်ဆၣ်လၢနမဲာ်သၣ်ချံန့ၣ်, လၢပှၤတဲလၢပှၤအဲၣ်နၤန့ၣ် ပှၤကအဲၣ်နၤကဲသိးမါတဂၤ, အဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ် အဝဲဒၣ်လၢ, မါတဂၤလၢအဝဲဒၣ် တၢ်အဲၣ်တီမုၣ်တဂၤ ပှၤမ့ၢ်တဲနၤလၢပှၤအဲၣ်နၤလၢကဲသိးဒီးလၢနလဲၤကိးဆိပှၤညီဖိ, နဖျါလၢမုၢ်ဂၤတဂၤဒီး ပှၤအဲၣ်နၤကဲသိးဒီးမုၢ်ဂၤတဂၤဒုး ပှၤအဲၣ်ပှၤညီန့ၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤသုး. အဃိသတးန့ၣ်, နမ့ၢ်တၢ်တဲယဲၢ် နမ့ၢ်လဲၤတဲလၢကၠီဒိၣ်ဂ့ၤ, နမ့ၢ်လဲၤတဲလၢပှၤကညီမၤအီၣ်ရံဂၤဂ့ၤ ယတတဲနၤဘၣ်. နလဲၤတဲမးလၢပှၤကညီလၢအဝဲအိၣ်ဒၣ်လၢတၢ်တူၢ်ဘၣ်တဂၤန့ၣ် နလဲၤဝဲဒၣ်ပၠး နၤန့ၣ်မ့ၢ်, နီၢ်ကွၢ်ကျၢၢ်ယတဲနၤ, နၤန့ၣ် နမဲာ်သၣ်န့ၣ်အိၣ်သၢဘ့ၣ်ဘ့ၣ် လွံၢ်ဘ့ၣ်ဘ့ၣ် ယဲၢ်ဘ့ၣ်ဘ့ၣ်နၢ်ဟူဧါ. နမ့ၢ်တဲလီၤနသးလၢနဂ့ၤနဝါလၢ social media, ယၤန့ၣ် ယဘၣ်ဟ့ၣ် show တၢ်, ယဟ့ၣ်တၢ်အပျဲခဲလၢာ် ဘျီဒုန့ၣ်တုၤလၢ ဟါမၢ်ဟါမၢ်, ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်တုၤလၢအဟိ ပှၤမ့ၢ်တဲဝံၤအီၤတၢ်ဂၤလၢ social media ခီဖျိန့ၣ် လဲၤပာ်လီၤလၢ အဝဲဒၣ်ဟၢ ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါလၢ Facebook ပူၤန့ၣ် မၤသဲမၤကူမတၤဒုကူလဲၣ်, ဝံၤလီၤဒုန့ၣ် ဘၣ်ဆီၣ်လီၤသး, ပှၤတဲဒၣ်ဝဲမတၤဒုနၢ်ဟူဧါ, နသုတဒူၣ်အံၤန့ၣ် သုအိၣ်မူယဲၢ်ယဲၢ်န့ၣ်လီၤ. နၢ်ဟူဧါ, သုတဒူၣ်အံၤသုအိၣ်မူယဲၢ်ယဲၢ်န့ၣ်လီၤ. ဝံၤန့ၣ် သးဝံၣ်လီၤလၢ အဝဲဒၣ်ဟၢ ကီၢ်စီမတၤဒုစီ, တၢ်လၢပှၤကညီတဂၤန့ၣ်မ့ၢ် အသးမ့ၢ်ကဆှီ ပှၤတဲအီၤဖဲကတဲ, အတဘၣ်လီၤအဘၣ်လီၤ ကီၢ်စီမၤဂ့ၤထီၣ်သးလၢ အဝဲမၤသဲခိၣ်တံၤမသံးခိၣ်တအိၣ်ဘၣ်. နတဲပှၤ ပှၤနမၤညါန့ၣ် ရ့ဒီဒူၣ်ဒီးထၢ နတဲလၢအတဘၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဂ့ၤ ဘၣ်သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် ပဒွးလၢ မၤမုာ်တဂၤမၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်ပှၤကိးလၢ bully. It's not acceptable. မ့မ့ၢ်ကစၢ်ဒ်န့ၣ် set ပာ်ဝဲဒၣ်လၢအ boundary, သးဝဲသးတဲ social media န့ၣ် သးတဲတဂၤလီၤနီၤ, အဝဲဒၣ်ဟၢသုတဘၣ်ဟဲမၤစိၤလၢသးဒံၣ်သးဖိမတၤဒုတဂ့ၤနီၤ, အကစၢ်မးန့ၣ် တုၤလၢပှၤကညီတဂၤအိၣ်ယဲၢ်လဲၤတဲဝဲသးတိာ်န့ၣ် နက့ၤဆိကမိၣ်ပၠးစၢ်မး. အံၤ နသုအမၤအီၣ်ရံယဲၢ် နသုဆိကမိၣ်န့ၣ် အံၤပှၤတဂၤအံၤနာ်က့ အမ့ၢ်အိၣ်လၢကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ် ဝဲဒၣ်ပဝဲပှၤကညီကဒဲကဒဲ ပှၤဟးမၤပတၢ်ဂီၤဖဲကတိၤနာ်က့န့ၣ် ပတဟးတီထီၣ်ပှၤကညီလၢလီလၢမတၤဒုဘၣ်န့ၣ် သုဘၣ်သးသ့ၣ်ညါက့ၤဧါ. ယဲယၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးထံၣ်ပှၤကညီလၢ I'm strong woman. Whatever you ruin me, I'm not gonna be ruined. You can't destroy me. ယအဲၣ်ဒိး show people လၢ မတဂၤမးမၤလီၤဃံၤယၤတန့ၢ်ဘၣ်. မတဂၤမးလၢအဝဲဒၣ်ဟၢတၢ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယကဟ့ၣ်အ show ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤယၤ ဖဲကမၤယၤနာ်က့န့ၣ် ယတလဲၤတီၢ်ထီၣ်ဝဲသ့ၣ်လၢရူဘၣ်. တဲတရီတပါလၢတမ့ၢ်တတီၢ်နာ်က့ ယတလဲၤတီၢ်လၢရူဘၣ်မနၤ. တဲဒၣ်ဝဲ အတတဲန့ၣ်မး strong woman. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ တၢ်မၤလၢနမၤကဲခဲအံၤန့ၣ်မး အမ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်ဖုးလၢ အမဲရကၤကီၢ်ပူၤန့ၣ် အတၢ်န့ၣ်အကိးဝဲ bully နီၤ. ပှၤမဲာ်သၣ်ချံတကျ့လံန့ၣ် လဲၤတီၢ်ထီၣ်ဖဲပှၤတၢ်ဂီၤလၢမဲာ်သၣ်ချံတကျ့န့ၣ် အတၢ်န့ၣ်အကိးဝဲ bully. ဃုသ့ၣ်ညါတၢ်သိၣ်တၢ်သီနၢ်ဟူဧါ. မၤအီၣ်ရံန့ၣ် ပှၤကညီဖိတနီၤမၤအီၣ်ရံတကျၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီဘၣ်. အအံၤန့ၣ် လၢကီၢ်အမဲရကၤကီၢ်န့ၣ် သကိးအိၣ်က့ၤပှဲၤဂၤလဲၣ်. တအိၣ်နီတဂၤဘၣ်. မုၢ်ဝါထီၣ်န့ၣ် ပလဲၤကွၢ်လီၤ Facebook န့ၣ် ပထံၣ်မတၤလဲၣ်, ပထံၣ်နၤလီၤ. ပထံၣ်နၤန့ၣ် နဟးလဲၤလီၤပှၤကညီတဂၤဝံၤတဂၤ တဂၤဝံၤတဂၤ ကယဲၢ်မ့ၢ်ပှၤမၤအီၣ်ရံ ပှၤမၤအီၣ်တၢ်လၢ ဘၣ်န့ၣ် လၢခဲခဲန့ၣ် စးထီၣ်မၤလၢယိၤကီၢ်တကပၤဒီး အဃိသတးန့ၣ် ပှၤယိၤကီၢ်သ့ၣ် ပှၤကအီၣ်တလဲထီၣ်န့ၣ်သုခံ ပှၤမ့ၢ်လဲၤကိးသု phone နာ်က့န့ၣ် မၤအီၣ်ရံမံၤဒိၣ်ဖဲမံၤဒိၣ်, မၤအီၣ်လၢတၢ်လံၣ်တၢ်လီ, ဟးမၤအီၣ်လၢပှၤဂ့ၢ်ပှၤကျိၤ, ဟးလံၣ်အီၣ်လီတၢ်. တၢ်အံၤန့ၣ် တဟၢပၢၤသူၣ်ပၢၤသး, တၢ်အံၤန့ၣ် ယတဲလီၤတၢ်အံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ်ဟၢသရိာ်ပူၤဘၣ်, နသ့ၣ်ညါ. ကီၢ်ဒီဘ့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်လၢကွၢ်ချၢ You don't have to be agree with me, I'm telling you. You don't have, nobody have to be agree with me. ယတဲန့ၣ် သုကဘၣ် agree လၢယၤ ကိးခါဒဲးနာ်က့ ယတမၢသုဟဲ agree လၢယၤဘၣ်. အါယၤဝဲတဲဝဲတခါအံၤန့ၣ် ပှၤဃ့အစ့တစၢတၢ်ဘၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢလၢ ပှၤတကွၢ်ဘၣ်မနုၤ. It's okay, fine. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်တဲလီၤနံၤမ့ၢ် ဘၣ်ဃးဒီးလၢပာ်ထီၣ်ပှၤဂီၤလၢတကျ့မတၤဒုနာ်က့န့ၣ် ဝံၤအမၤထီၣ်ဝဲလၢသီတခါဒံး အအံၤန့ၣ် ဖဲလၢပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် ဖဲလၢ banana ထံၣ်လီၤဝဲဒၣ်နီၢ်ကွၢ်ချၢတဲအီၤလၢအတၢ်လဲၤဃ့အကျိၣ်အစ့, အတၢ်ဟၢနဟဲဃ့တပှၢ်အကျိၣ်အစ့, နလီၢ်ခံန့ၣ် ပှၤကဘၣ်အိၣ်နလီၢ်ခံတဂၤဂၤယၢ, မတၤဒ်လဲၣ် အကစၢ်သးဘၣ်ဒိထဲလဲၣ် သုကွၢ်လၢအ video န့ၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, ပှၤကညီတဂၤလၢလၢ အတဘျၢတပှဲၤဘၣ်. ပကဘၣ်ဟးတဲအီၤကဲန့ၣ်အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. နတဘၣ်ဘျီယၤနီတစဲးဘၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢ. နထံၣ် ဧါအဘျီယၤ, ယကပျးသုအ video မးန့ၣ်, အဝဲတန့ၢ်လၢၤဘၣ်. အဒုးလံာ်ဝဲလၢအ Facebook ပူၤအံၤ တၢ်လၢနီၢ်ကွၢ်ချၢန့ၣ် အိၣ်မူယဲန့ၣ်လီၤ. ယဃီယဲဒီး နဘၣ်နၢ်ပၢၢ်ယဲဒီး အဝဲတဲနၤ. ဟ့ၣ်ဃီပူၤလီၤ, အဝဲအိၣ်ပူၤလီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်လၢဘၣ်နၢ်ပၢၢ်နီၤ, ဘၣ်နၢ်ပၢၢ်န့ၣ် ဖိဒီဒူၣ်ဒီး ပှၤကျဲလီၤ နပျးဝဲမး နကဟးဟံးဝဲပှၤ ဒီးအဝဲအိၣ်ဒီး ယဃီယဲဒီး နဘၣ်နၢ်ပၢၢ်ယဲဒီး အဝဲတဲနၤ. Part 3 တခါလၢလၢ အကစၢ်သးဘၣ်ဒိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒုးလံာ်က့ၤဝဲန့ၣ်ဧါ. ဖိဒီဒူၣ်ဒီး ပှၤကျဲလီၤ နပျးဝဲမး နကဟးဟံးဝဲပှၤဒီး နဃ့မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢကိၣ်ပှ့ၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မုၢ်ဂၤကွၢ်ချၢန့ၣ် နၢ်ပၢၢ်လီၤ လၢအဝဲတနၢ်ပၢၢ်တၢ်ဘၣ်ဃီ, နဃ့ယကိၣ်ပှ့ၤ နဃ့လၢနကိာ်ပူၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နမဲာ်ချံန့ၣ် တမၤဟူယၤဘၣ်, နမဲာ်သၣ်ချံလၢအကွၢ်စူၣ်တၢ်န့ၣ် အတကွၢ်စူၣ်လိၤလၢယအိၣ်ဘၣ်, အကွၢ်စူၣ်လၢခုၣ်ဒၣ်ရိၣ်လၢနယူၤအီၤ Part two လၢ part three န့ၣ် အဒုးလံာ်က့ၤဝဲဒၣ် နထံၣ်ဧါအံၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် ပှၤကညီတနီၤနီၤလဲၤ comment ဝဲဒၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤကွၢ်စၢ်လၢ comment န့ၣ်, နလဲၤကွၢ်လၢ comment န့ၣ် ပှၤသးကညီၤဘၣ်အီၤကိးဂၤဒဲးလီၤ. အအိၣ်ထဲလၢ part four တခါ တဲလိာ်ကွဲဒၣ်, ဖဲလၢ ယတချုး live ဘၣ်န့ၣ် ယကွၢ်န့ၣ်ဒံး သုထံၣ်ဧါန့ၣ် တၢ်အိၣ်မူ လဲၤကွၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤ နီတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ဒုးလံာ်ဝဲဒံးဧါ, part two လၢ part three န့ၣ် သုမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ် heartbreaking. အတဲဆၢနီၢ်ကွၢ်ချၢယဲလဲၣ်, အဝဲတဲဆၢနီၢ်ကွၢ်ချၢယဲလဲၣ် နသ့ၣ်ညါ, တဲအသးတလဲၤဃ့ဘၣ်နစ့နီတထံၣ်ဘၣ်. နတဲလၢနကစၢ်ဒိးဘၣ်ယကိၣ်ပှ့ၤအဃိသတးန့ၣ် ဒီးနတဲလၢနဃ့ဟၢနကစၢ်န့ၣ်ယၤဒီး ယဃ့ဝဲနၤမးမးန့ၣ် တၢ်ယဃ့အီၣ်တၢ်လၢနီၢ်ဆံးခါလၢလံလီၤဒီး ယဲယၤန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်တဲလၢပှၤကဒိးအီၣ်ယၤန့ၣ် ယအီၣ်လီၤဒီး နကနၣ်ဝဲလၢပှၤကညီတဂၤ, ပှၤကညီတဂၤအတၢ်တူၢ်ဘၣ်အတဲထီၣ်တၢ်န့ၣ် အန့ၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢပာ်လီၤ, နီၢ်ကွၢ်ချၢပာ်ကဲအီၤလၢတၢ်လီၤနံၤ. တလီၤနံၤဘၣ်, တၢ်လၢန bully ပှၤကညီန့ၣ် တလီၤနံၤဘၣ်. ဘၣ်နါဘၣ်, ဘၣ်နါဘၣ်အမံၤ, ပလဲၤကိးဝဲလၢဘၣ်နါနၤဒီး, အဃိသတးန့ၣ် it's not funny. You can't bully someone and then you act like it is funny for you. တုၤလၢအဝဲတဂၤမ့ၢ်တဲပၠးဝဲဒၣ်သးဝဲဒၣ်န့ၣ်, အတဲသးယဲန့ၣ် ဒီးဘီဒုးအဝဲတဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ညါ သုမ့ၢ်ကနၣ်လၢအကစၢ်တၢ်ကလုၢ်န့ၣ်မးန့ၣ် သုကသးဘၣ်ဒိဒိတမးဒံးလၢယတဲပၠးသုအံၤဒံး. အဃိန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ဟးရ့လိာ်သးလၢပှၤယိၤကီၢ်အါမး ခဲခဲအံၤ, တမုၢ်ဝဲထီၣ်န့ၣ် နကွၢ်ထီၣ်န့ၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢ live လံ, live လၢမ့ၢ်ဂ့ၤ live လၢပှၤယိၤကီၢ်, နီၢ်ကွၢ်ချၢ live လၢ တၢ်ပှၤကီၢ်ချၢတကနၣ်ဃုာ်အီၤနီတဂၤလၢၤဒီး ကဲသိးပှၤတဂၤတဂၤက့ၤအ့ၣ်လိာ်သး နီၢ်ကွၢ်ချၢဟးလူၤဒိးအ့ၣ်ဝဲဒၣ်လီၤဒီး အကစၢ်မ့ၢ်တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် လၢညါခါန့ၣ်, ပှၤမၢသးတဲနၤလဲလိာ် သးကစၢ်နာ်က့ကွၢ်နၤတမုာ် ဘၣ်သးတဲနၤလဲလိာ်တဲဝဲဒၣ်, တဲသု I have seen that video and I feel so bad for him too. So bad န့ၣ်တတဲဒံးဘၣ်. မ့တမ့ၢ်လၢ video part two လၢ part three ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ယတတဲဘၣ်. အတဘၣ်လဲၣ် အတဘၣ်ဆဲးယၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပှၤယိၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုတဘၣ်လိၣ်ပာ်ဒိၣ်ပာ်ထီပှၤကီၢ်ချၢဘၣ်. ပှၤကီၢ်ချၢနာ်က့သူအီၤသုလၢကအီၣ်ရံအီၤလီၤ. ပှၤကီၢ်ချၢနာ်က့သူအီၤသုလၢအဝဲဒၣ် အကန့ၢ်အီၣ်ဘၣ်တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်တမံၤမံၤလီၤ. သုကဃဲခိၣ်ပှ့ၤယဲၢ်ဆံတဟ့ၣ်သုဘၣ် တဲသု ဟး အၢၣ်လီၤ လဲၤတဲလီၤညီသီခါဒု ဟးအၢၣ်လီၤညီလၢကပှ့ၤ ကဆၢန့ၢ်ပှၤကိၣ်ပှ့ၤ မတၤဒု မတၤဒု သုလၢခံလီၤ တဆၢဘၣ်ဘျီဒုဒီး ပှၤကစၢ်စးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤကစၢ်စးဝဲဒၣ်ဘျီဒုဒီး ဟးလူၤတဲလီၤညီလၢ live ခိၣ် မ့ၢ်တဲလီၤညီလၢမိၢ်နီၢ်အံၤတတဲဘၣ်. လဲၤတဲလီၤပှၤကညီလၢလၢပှၤတဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် အဃိသတးန့ၣ် သုအိၣ်ယိၤကီၢ်တဒူၣ်န့ၣ် ပလီၢ်သးလၢနီၢ်ကွၢ်ချၢန့ၣ် နၢ်ဟူဧါ. ပလီၢ်သးတစဲးဖိ, တၢ်လၢပှၤကညီမဲာ်ညါတမံၤလီၢ်ခံတမံၤန့ၣ် သုကဘၣ်ပလီၢ်သး. ခဲကနံၣ်န့ၣ် ပှၤကတဲလီၤသုလၢသုဟးဃ့ပှၤစ့ဒီး, ဘၣ်ဒီးသုမဲာ်တကျ့သုတကွၢ်ညီဘၣ်ဒီး ဝံၤန့ၣ် ဟးထီၣ် live ခိၣ်လၢပှၤညီန့ၣ် ဟးထီၣ် live ခိၣ်လၢပှၤညီလၢ view စးပှဲၤဂၤလဲၣ်. ဟးထီၣ် live ခိၣ်လၢပှၤကညီလၢအ view စးလဲၣ် အ view အါလဲၣ်လဲၣ်လီၤ အဘၣ်လဲၣ် အလီၢ်ကီၢ်အ view လီၤဒီး, နကွၢ်ယကဲကဲန့ၣ်လီၤ နၢ်ဟူဧါ. န view မ့ၢ်ဟါ, န view မ့ၢ်စးန့ၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢတလဲၤတဲဒၣ်လၢနၤဘၣ်. န view အါလီၤ နီၢ်ကွၢ်ချၢတဲဒၣ်လၢနၤ, အဘၣ်လဲၣ် အသူအီၤနၤဒ်သိး benefit, အဝဲပာ်ကဲနၤဒ်သိးဒီးလၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါ နသ့ၣ်ညါ. တၢ်လၢပှၤသမုၣ်သကိးန့ၣ် ပှၤရ့န့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်အသးလီၤ. အဃိန့ၣ် သုအိၣ်ယိၤကီၢ်တဒူၣ်န့ၣ် သုတဘၣ်လိၣ်ပာ်ဒိၣ်ကွၢ်ချၢကွၢ်ချၢတဂ့ၤ. တၢ်အိၣ်မူန့ၣ်မ့ၢ်ဃုသ့ၣ်ညါ, တၢ်အိၣ်မူန့ၣ်ဃုသ့ၣ်ညါဆိ ဝံၤန့ၣ်သုဂ့ၢ်သုကျိၤန့ၣ် တဲပျးအီၤမ့ၢ်အါ, တုၤလၢဟးဃုအီၣ်က့ၤရံ, ဟးတဲက့ၤတၢ်တဘၣ်နီတမံၤမံၤလီၤန့ၣ် ကတဲထီၣ်သုဂ့ၢ်, ကတဲသုဂ့ၢ်န့ၣ် တလဲၤတဲလၢ Messenger ပူၤဘၣ်, ကတဲလီၤသုလၢ live ခိၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် သမုၣ်သကိးလၢလၢတဲအီၣ်ပှၤဂ့ၢ်ဆူၣ်န့ၣ် သုကဘၣ်ပလီၢ်သုသး. ဟးတဲအါလဲၣ်ခါကီး ယတတဲဘၣ်အံၤ, လဲၤတဲန့ၣ် လဲၤတဲမးလၢ ဘၣ်နါဘၣ်တဂၤအံၤ, သုမ့ၢ်ထံၣ် video န့ၣ်မး အလီၤသးဘၣ်ဒိထဲလဲၣ်. တၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ် ပကမၤအီၣ်တၢ်လၢပှၤ, တၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ် ပကမၤအီၣ်တၢ်လၢပှၤဂံၢ်ပှၤဘါန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတခါန့ၣ် နာ်က့န့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်အီၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ယဲၢ်. တဘၣ်မ့ၢ်လၢလၢ မၤ အဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢအဝဲသ့ၣ်တဲဝဲလဲၣ်, အဝဲတဲဝဲဒၣ်, အဝဲတဲဒၣ်ဘၣ်နါဘၣ်တဂၤအဘူၣ်ကဲလဲၣ်နသ့ၣ်ညါ, ဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢအတၢ်တပံဘၣ်, ဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢအတၢ်တပှဲၤဘၣ်, အဃိသတးန့ၣ် အဟံးဝဲတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် ဘျီဒီးတဲဝဲပပိာ်လီၤနဒံဧါ. နမ့ၢ်ဝဲဟဲတဲဝဲပှၤကဲန့ၣ်မး တဲဝဲကဘူၣ်ဧါ. ဘၣ်သးတဲပှၤလဲလိာ် ဘၣ်သးတဲပှၤညါလဲလိာ်, နီၢ်ကွၢ်ချၢန့ၣ် ဘၣ်သး face ကဲမူလဲလိာ်, လၢမူလၢဖံယဲၢ်န့ၣ် တဲလီၤသးလၢအဝဲဒၣ်ကလဲၣ်, Messenger ပူၤန့ၣ် တိတိတဲတဲ တိတိတဲတဲ ငဲငါလီၤပျးသးဒၣ်, နၤအီၤနတဲတဘူၣ်ဘၣ် ယၤအီၤယတဲတဘူၣ်ဘၣ် နၤတဲ ငဲငါလီၤပျးသးဒၣ်. ယတမ့ၢ်တမၤသုတၢ်နီတမံၤအီၤဒီး ဟဲတဲဒၢယၤဒုး, တစ့ၢ်ကီးသုနီတဂၤဂၤဘၣ်, ဒီးတဘၣ်အိၣ်လၢယကျဲနီတဂၤဂၤဘၣ်. တၢ်လၢ bully န့ၣ် အဝဲကဲဒၣ် crime တခါအံၤလီၤ. အဃိန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးဟဲတဲဘၣ်သးသုခဲခဲအံၤန့ၣ်လၢ သုဂဲၤအီၣ်ရံန့ၣ် ဂဲၤအီၣ်ခီ, တဘၣ်မ့ၢ်ဂဲၤအီၣ်လၢလၢဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤညီဘျီဒုး သုန့ၢ်စ့ဘျီဒုး ကီနံၤန့ၣ် ဘျီဒုးန့ၣ် အဝဲဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးပှၤညီတသ့ၣ်ညါ တသ့ၣ်ခီ ပှၤကညီကဲသိးဒီး ဘၣ်ဟါ, အဝဲတဲဘၣ်နီၢ်ဆိဒံးဟီ, ဘၣ်နါဘၣ် အလီၢ်ခံန့ၣ် ပှၤကဘၣ်အိၣ်တဂၤဂၤတဲဒၣ် ပှၤကဘၣ်မၢအိၣ်ခိးဃ့စ့, ပှၤဘၣ်မၢအိၣ်ခိးဃ့စ့တဂၤ, အါန့ၣ်န့ၣ် အဝဲစီၤကါ, အဝဲဒၣ် ဘၣ်နါဘၣ်မးတကးဘၣ်, အစီၤကါဘၣ်နီၢ်ဆိလၢလၢ ပှၤကညီဃၣ်ဃၢၤတဂၤဒံး. လၢခံန့ၣ် သုဆၢန့ၢ်ဝဲစ့မ့ၢ်တကဲဘၣ်, ဟးအၢၣ်လီၤပှၤညီတဂ့ၤ. ဟးအၢၣ်လီၤဒီးပှၤညီနာ်က့ တဘၣ်မ့ၢ်ဟးအၢၣ်လီၤပှၤကညီလၢ အဝဲဒၣ် ဒ်န့ၣ် ပှၤကညီလၢအသးလီၤဖိသၣ်ဒ်န့ၣ်တကလုာ်ဘၣ်. တၢ်လၢပှၤကညီကဲကဲန့ၣ်တကလုာ်န့ၣ် နမ့ၢ်တဲအီၤတၢ်တခါန့ၣ်, နမ့ၢ်တဲအီၤတၢ်တခါန့ၣ် အဝဲတိၢ်နီၣ်ဃာ်ဝဲဒၣ်, အစွဲလါဝဲဒၣ် လၢအမ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် အသးကဘၣ်ဒိဘၣ်ဖဲန့ၣ်ဒံး. တိၢ်နီၣ်ဃာ်, အိၣ်ဟံၣ်ပူၤလီၤ တမၤတၢ်နီတမံၤမံၤဘၣ်, အိၣ်ဟံၣ်ပူၤဒီး live လီၤဒီတနံၤဒီတနံၤ, အမၤအီၣ်ရံဒီတနံၤဒီတနံၤ. ဃုသ့ၣ်ညါတၢ်လၢ environment တစဲးဖိ, ဃုသ့ၣ်ညါတၢ်လၢအဝဲဒၣ်တစဲးဖိ. သုဟဲလၢထံချၢကီၢ်ချၢလံဒီး, သုအိၣ်လၢကီၢ်အမဲရကၤ ကီၢ်လၢအဒိၣ်ကတၢၢ်တဘ့ၣ်, စ့အပှ့ၤဒိၣ်, ခဲလၢာ်ခဲဆ့, ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤလီၤသုသးဒီး ဟးထီၣ်လၢ environment, ဟးထီၣ်လၢဟံၣ်ချၢ ဟးဃုဘၣ်တၢ်လၢအဝဲအကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တခါခါမး, လီၢ်လီၤကဆ့ၣ်နီၤတဲတၢ်ဖဲဟံၣ်ပူၤန့ၣ်. နကွၢ်စၢ်လၢ အဝဲတဂၤတဲတၢ်ဖဲလၢ part three တခါန့ၣ် တဲဒၣ်ယလဲၣ်, သးတလဲၤဃ့ဘၣ်စ့ဘၣ်တၢ်န့ၣ် အဝဲတဲသးလၢမ့ၢ်အဝဲကဟ့ၣ်လီၤ အဝဲကဆၢန့ၢ်သးဒီး သးလဲၤစးဘၣ်အီၤကဲန့ၣ်ခီလီၤ, ဘၣ်ဒီးတဟ့ၣ်သးဘၣ်ဒီးဝံၤလီၤဝဲ. နကနၣ်ဝဲန့ၣ်, အပာ်ညီလၢပှၤတပံဘၣ် ပှၤခိၣ်နူာ်တပှဲၤဘၣ်မးန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါတၢ်ဒံး ကဲထီၣ်တၢ်ဒဲးဘးဖးဒိၣ်မးတကးဘၣ်. အအံၤ စကဲမူတဲလီၤနၤဒီးလံ, ပာ်လီၤဒီး ကီၢ်စီတဖျၢၣ်လၢဟူန Facebook ပူၤန့ၣ် ပာ်လီၤဒီးလံာ်စီဆှံသၢဆၢလွံၢ်ဆၢဒီး ဘၣ်ဆီၣ်လီၤသး, ဘၣ်မတၤဒုးသး, ဘၣ်ဒီးယအိၣ်မူလီၤ အိၣ်မူယဲကဲန့ၣ် ယကွၢ်သုတဒူၣ်အံၤန့ၣ်ယါ, သုဟးဆဲးခွဲးဆဲးခွဲးဝဲခံမ့ၢ်ဘျီန့ၣ် သုလဲၤပာ်လီၤလၢလံာ်စီဆှံဆၢ, သုဟးဆဲးခွဲးဆဲးခွဲးအညီဘျီန့ၣ် သုလဲၤပာ်လီၤလၢလံာ်စီဆှံဆၢ, သုတၢ်အိၣ်မူဝဲယဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢနဆိကမိၣ်န့ၣ်လံာ်စီဆှံသ့ၣ်န့ၣ်, တၢ်ပာ်ဒိၣ်ထူပာ်ဒိၣ်ယွၤသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲန့ၣ် stress ဟဲ ယဟးတဲပ့ၤတဲပိာ်တၢ်ဘျီဒုး ပှၤဟဲတဲယၤလံဘျီ stress ဟဲ စၢအီၣ်ယၤလံ, ဘၣ်ဒီးယမၤမုာ်က့ၤယသးလၢလံာ်စီဆှံလံ, သုဆိကမိၣ်န့ၣ်လံာ်စီဆှံန့ၣ် အဝဲကဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်နသုဟး, အမၢသုဟးဃ့လီၤသးလၢပှၤညီ သုဟးတဲဆဲးခူဆဲးခွဲးညီဘျီဒုး ပှၤမ့ၢ်တဲသုလီၤဒုး သုဒိးသန့ၤအီၣ်သးလံာ်စီဆှံန့ၣ်, သုဟးဃုအါထီၣ်တၢ်ဒဲးဘးနဝါ. တၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ်မး ပအိၣ်မူမ့ၢ်သ့န့ၣ် ပသကိးအါ, ပအိၣ်မူမ့ၢ်သ့ ပသကိးတအိၣ်ဘၣ်. မ့ၢ်လၢလဲၤတဲလၢလၢပူၤဒီး တၢ်ဂ့ၢ်တဒူၣ်ယသ့ၣ်ညါဘၣ်, ယဆိကမိၣ်လၢယတဲလိာ်ကွဲလီၤ မတၤဒ်လဲၣ်, တၢ်လၢတၢ်တဲလိာ်ကွဲန့ၣ် က့ၤကွၢ်ကဒါ ယတဲမတၤတဂၤလဲၣ်, ဒီးပှၤတဂၤန့ၣ် အကဲပှၤဒ်လဲၣ် က့ၤကွၢ်ကဒါ. ကဲမိၢ်ယ့ၤ ဖိလွံၢ်ဂၤလံ တၢ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်ကဘၣ်အိၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် မၤ ဖဲလၢယတချုးလၢဘၣ်န့ၣ် video နီၣ်ဂံၢ်သၢ နီၣ်ဂံၢ်လွံၢ် နီၣ်ဂံၢ်ခံ နီၣ်ဂံၢ်သၢ ယကွၢ်န့ၢ်လီၤ. က့ၤဒိးလံဝဲကခဲအံၤလီၤ. နဟူဧါ, နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တကလဲၤကိးလီၤ phone လီၤ အိၣ်ကမၢဝဲကဒုးလံလီၤယိၤ. အယၢၢ်မၤတကွၢ်လီၤပှၤတဂၤန့ၣ် သုတသ့ၣ်ညါအဂ့ၢ်ဘၣ်ခီ, သုမ့ၢ်သ့ၣ်ညါအဂ့ၢ်န့ၣ် သုဟဲရ့တဂၤမးတဘူၣ်ဘၣ်. အအံၤ အကလဲၤတဲမုာ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ် ဘၣ်နၤဘၣ် သးတဲနၤ သးတဲလိာ်ကွဲလီၤနီၤ ကလဲၤဆီၣ်မုာ်က့ၤဝဲသး ဘၣ်မနုၤဃိ စကဲမူတဲလီၤအဃိန့ၣ် နီၢ်ကီၢ်ကွၢ်ဘၣ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်ကဲန့ၣ်လီၤ. ဝဲဒၣ်ပှၤန့ၣ် ပှၤယၢၢ်မၤ ပှၤမဲာ်သၣ်ခံဘ့ၣ်ဖိ ပှၤမဲာ်သၣ်သၢဘ့ၣ်တဒူၣ်န့ၣ် ပရ့ဘၣ်ဘျဲလံ, ဒီးပကစၢ်နာ်က့သ့ၣ်ညါတၢ်ဒိၣ်မး. ခဲခဲအံၤ အဝဲလဲၤမၤလဲၣ်, အဝဲလဲၤမၤလၢဒ့မုၣ်နၤအဲၣ်ယူၤဒီး မၤလၢနၤအဲၣ်ယူၤဒီး, နၤအဲၣ်ယူၤအီၤဒ်န့ၣ် ပှၤညီလၢလၢ, တၢ်လၢနၤအဲၣ်ယူၤအီၤဒ်န့ၣ် ပှၤညီတမျိုး, ပှၤမ့ၢ်တဲဂ့ၤအီၤ, ဘၣ်ဒီးပှၤမ့ၢ်လဲၤတဲလီၤန့ၣ် အီၤန့ၣ် အဝဲ very respectful လီၤ. တၢ်လၢနၤအဲၣ်ယူၤန့ၣ် အဝဲ respect တပှၢ်လီၤ အဝဲတဲဒၣ်လၢလဲၤခိၣ်န့ၣ် ယသးဒီးလၢ မၤဝဲခံပူၤမၤဝဲမတၤဒုးနာ်က့န့ၣ် အီၤန့ၣ် အဝဲ respect နလဲၤတဲဝဲတၢ်လီၤလၢ messenger ပူၤသ့ၣ်န့ၣ် အီၤန့ၣ် very respectful အဝဲတကဲသိးဒီးလၢအဝဲတဲလၢလဲၤခိၣ်ဘၣ်. အဝဲကဲပှၤကညီတဂၤလၢလၢ, ပကတဲလဲၣ်, ထီဘိနာ်က့ဝဲတူၢ်ဘၣ်တၢ်ဘူလံၤဘျီဒုဒီး တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤကဒါတဘျီဃီလီၤဒုန့ၣ် အဝဲအသးန့ၣ်တဂၢၢ်ဘၣ် ပှၤကညီအိၣ်ကဲကဲန့ၣ်, ပှၤကညီလၢအသးတဂၢၢ်ဘၣ်ကဲကဲန့ၣ်တဂၤန့ၣ်, ဘၣ်ဒီးအတဲကြီဒၣ်မုာ်ဘၣ်စ့ဘျီဒုဒီး လူလူလဲၤရ့ဝဲဒၣ်အီၤန့ၣ် လဲၤရူၤလဲၤရ့န့ၣ်လၢ လဲၤရူၤလဲၤရ့အီၤလၢတၢ်တီတၢ်လိၤတမ့ၢ်ဘၣ်, လဲၤရ့အီၤလၢကသူအီၤ, အီ ယမ့ၢ်ထီၣ်လဲၤခိၣ်လၢနၤအဲၣ်ယူၤန့ၣ် ပှၤကဟဲကွၢ်ယၤအါထီၣ်, ယကဲန့ၣ်, တၢ်အိၣ်မူလၢကကဲန့ၣ်န့ၣ်, တၢ်အိၣ်မူကဲန့ၣ် ဝဲပအိၣ်မူတဘၣ်ဘၣ်, ဝဲပှၤန့ၣ် ပှၤရ့ပှၤမ့ၢ်မုာ်ရ့ရ့မ့ၢ်တမုာ်အဝံၤလီၤ. ဒီးရ့ယၤမ့ၢ်တမုာ်ဘၣ်န့ၣ် ရ့န့ၢ်ဆူၣ်ယၤဘျီတဲအီၣ်ယဂ့ၢ်တဂ့ၤ. နရ့န့ၢ်ဆူၣ်ယၤဝံၤ နတဲအီၣ်ယဂ့ၢ်လဲၣ် တုၤလၢနံၣ်ကီၢ် ထံး ဝဲန့ၣ်နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်, မၤအီၣ်ဃီနရံအီၤန့ၣ်, စဲးမၤခီ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်, တၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ပှၤတအိၣ်မူဝဲကဲန့ၣ်ဘၣ်. နတဆၢန့ၢ်ပှၤစ့လၢၤဘၣ်ဘျီန့ၣ် တဆၢလၢၤဘၣ်ဘျီဝံၤလီၤ. တလိၣ်ဟးတဲလီၤညီလၢ like ခိၣ်ဘၣ်. တဲနီၣ်ဂံၢ်တၢ တဲလီၤညီလၢခိၣ်နၤလီၤမဲာ်ဆှးတခါလံ. နီၣ်ဂံၢ်ခံ, ဘူးလံပျးပှၤညီလၢပှၤမဲာ်တၢ်ချံတချ့အမ့ၢ်မတၤဒ်လဲၣ်လံ. တဲဒၣ်မ့ၢ်တဖၣ်န့ၣ် မၤအီၣ်ရံတဂ့ၤ. တၢ်လၢပကမၤအီၣ်တၢ်န့ၣ်, ဃုတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့, ဘၣ်တဲတၢ်ဂ့ၢ်တခါ ယကဘၣ်တဲယဲလဲၣ် ယကဘၣ်စံၣ်ယဲလဲၣ် ဃု, ဟးတဲကြီတၢ်တဂ့ၤ. ပဝဲဒၣ်ပှၤမၤအီၣ်ရံပှဲၤဂၤလဲၣ်န့ၣ် ပှၤဖးလ့ၢ် ပှၤဟးဖးလဲၢ် တဲဘၣ်လဲၣ်. အတဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ပမညီတၢ် ပတဲပတမညီနီၢ်ဂၤ, မ့ၢ် ပမညီနီၢ် ဂၤ ဂၤ, ပတမညီနီၢ်ဂၤ, န့ၣ် အဝဲတဂၤတဲပၠးနီၢ်ဆိလၢလၢ ပှၤတဟဲမညီသးခံနီတဂၤမ့ၢ်ဃ့က့န့ၣ်, သးဝဲသးတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် သးတၢ်ဟဲဝံၤအိၣ်ယဲအံၤလီၤ. နသုကနၣ်ပၠးစါကွၢ်, သုကနၣ်ပၠးစါ, ယၤန့ၣ် တၢ်ဟဲဝံၤအိၣ်ကဲအံၤလီၤ. ပှၤအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤကဲန့ၣ်လီၤ. လၢယခိၣ်တၢ်ခါယဃ့တံၢ်လၢလၢ, လၢယိလၢဖးဖး, အကဲပှၤမ့ၢ်ပှၤတမၤဂၤ ပှၤဟ့ၣ်လၢပမ့ၢ်တဟ့ၣ်ဘၣ် ယတဟ့ၣ်လၢ, အတဲန့ၣ် ယကနၣ်နမုာ်မးလဲၣ်, လၢဘၣ်တဲတၢ်, တမ့ၢ်လၢ ယဃ့တံၢ်, ယဃ့လၢတၢ်မၤဘူၣ်ဒီး ယတလီၤဂာ်ဖးဖုးဖုးဒီး ယတအီၣ်သံးဒီး အီၣ်ဘူၣ်တဲတၢ်လီၤဂာ် တၢ်တနီၤနီၤ ယပာ်ဖးလၢတၢ်မၤဘူၣ်လီၤ. အတဲဝဲ တၢ်တနံၤအံၤ တၢ်စဲန့ၣ်အံၤ အကီၢ်ကးဆူၣ်လၢလၢ န့ၣ်ဟးတဲဆိလၢကစၢၢ်န့ၢ်ပှၤညီ, ဟးတဲပှၤညီဘျီန့ၣ် ပှၤအိၣ်ခိးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤဆၢမုၢ်လၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, လၢတစၢ်ဒီးပှၤစံးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤစံးလီၤဘၣ်လဲၤထီၣ်တဲန့ၣ်လၢလဲၤခိၣ်, ဘူးတၢ်အိၣ်မူ, ဘူးခီ, တၢ်အိၣ်မူယဲန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်အိၣ်မူလၢအဂ့ၤဘၣ်. တဲဒၣ်လၢဃၣ်ဃုာ်ဝဲလဲၣ်, အမၤအီၣ်ရံယ over လံ. ပှၤမၤအီၣ်ရံန့ၣ် ပှၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. ပှၤတလီၤဟံၣ်လဲၤဃီလဲၤလၢရံနီတဂၤဘၣ်. အဝဲလီၤနီၤ အတဲလၢကစၢၢ်နၤန့ၣ်နီၤ, လၢပှၤကညီတၢ်တဲအဂၤစဲန့ၣ် ခံဂၤလံဒီး အဝဲတဂၤတစဲန့ၣ်ညါဒီး အဝဲတဂၤ အလံအဝဲအဆူၣ်န့ၣ် အဝဲတဂၤန့ၣ် ပှၤကလဲၤစၢန့ၣ် က့ယဲလဲၣ် ဘၣ်နၢ်ဘၣ်. ပှၤကစၢ်နာ်က့န့ၣ် ကၢ်သိးပှၤကန့ၢ်အီၣ်ဘၣ်ရံန့ၣ် ဘၣ်ဟးဃုတၢ်ကမၣ် တၢ်ကပိာ် တၢ်ကပၤ ဘၣ်ဟးတူၢ်ခွဲးတူၢ်ခွဲးန့ၣ်ပှၢ်ယံၤလီၤ. ပှၤတူၢ်တုၤလၢပှၤန့ၢ်ဒၣ်ဘီတဘိ, တူၢ်တပှၢ်တုၤလၢန့ၢ်ဒၣ်ဘီခံဘိ, တူၢ်တပှၢ်တုၤလၢတကိးလီၤမၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ဘၣ်သးတဲလီၤယၤန့ၣ်တဲဃီ, ယတဲနၤတၢ်မ့ၢ်ကမၣ်န့ၣ် တၢ်သးလၢခံန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢနခွဲးဆါဝဲဒၣ် bully လၢ funny. ယတဲဒၣ်တခါက bully ပှၤကညီခိၣ်ဧါ, ယတဲဒၣ်တခါကလီၤနံၤဧါန့ၣ် ခွဲးဆါမ့ၢ်ဘၣ် video လၢတခါမး အရၤ ယတအဲၣ်ဒိးပျးခဲလၢာ်ခဲဆ့ဘၣ်. ယဒ့ပျးယသ့ဒၣ်သးအံၤန့ၣ်ဒီးလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပှၤယိၤကီၢ်သ့ၣ် ပှၤမ့ၢ်တဲသုလၢပှၤကစၢၢ်န့ၢ်သုက့န့ၣ် နၤတဂ့ၤနဟူဧါ. ယတဲသုထီဘိလီၤ. တၢ်လၢပှၤကီၢ်ချၢအံၤန့ၣ် မၤတနံၤအီၣ်တနံၤမးန့ၣ်မး အတယၢဘၣ်. လၢအကလဲၤကွၢ်လၢနသုန့ၣ်မး ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ နဟူဧါ. နကွၢ်လၢညါခါန့ၣ်မး နီၢ်လါစိလၢဒါဒါကၠိၤလဲၤဖီန့ၣ် တၢ်တခါန့ၣ် ယကတဲသု, ဝံၤန့ၣ်ကဲန့ၣ်မး သုကသ့ၣ်ညါပှၤတဂၤတၢ်အိၣ်မူ. အဃၣ်ဃၢၤယတတဲဘၣ်. နကွၢ်ဒါဒါကၠိၤလဲၤဖီန့ၣ်မး အတဲဆၢဝဲဒၣ်နီၢ်လါစိလၢယၤန့ၣ်, ယလဲၤကးအီၤန့ၣ် ယတဲဒၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တဂၤ နီၢ်သဒီၣ်တဂၤ ယၤတဂၤ ကၠိၤလဲၤဖီတဂၤ လွံၢ်ဂၤပတဲဒၣ်, ကၠိၤလဲၤဖီတဲဒၣ်န့ၣ် သးတတဲယၤဘၣ်. ကၠိၤလဲၤဖီတဲ နတတဲယၤဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. Okay ဝံၤလံ. က့ၤတီၤကဒါ phone လၢနီၢ်လါစိ လၢကၠိၤလဲၤဖီတဲဒၣ်. ယအိၣ်လၢနီၢ်လါစိလၢ phone ဝဲတဖျၢၣ်အပူၤ ကၠိၤလဲၤဖီတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ကၠိၤလဲၤဖီတဲဝဲဒၣ် သးတတဲနၤဘၣ်နီၢ်လါစိ, သးတဲလၢ Sky Moo. ဝံၤဒီးလံ. ဝံၤန့ၣ်တဲအီၤဒီး နတဲလၢ Sky Moo, နတဲမ့ၢ်လၢနတဲ အံၤခဲခဲ နတဲနီၢ်လါစိလၢနတဲ Sky Moo ယအိးထီၣ် phone ဒံၣ်ဂီၤလီၤ နီၢ်လါစိ အပတဲတဂၤ. ဝံၤလီၤဒ်န့ၣ် ကၠိၤလဲၤဖီတဲက့ၤဝဲကဲလီၤ. နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်မၢသးတဲဆၢသု, ဘၣ်မတၤဒ်အဃိသတးလဲၣ် ခီဖျိလၢသုခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤယိၤကီၢ်အဃိန့ၣ် န့ၣ်နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်နီၤ. န့ၣ်ကၠိၤလဲၤဖီအၢၣ်လီၤလၢအကစၢ်လီၤ. ဝံၤန့ၣ်လၢအရံတဘိတဘ့ၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ကၠိၤလဲၤဖီတဲလၢအကစၢ်လီၤမၢ်, နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်မၢသးတဲနီၤ သုနီၣ်ဘၣ်ဒံးဧါ. ဝံၤ ပလဲၤစးအီၤန့ၣ် ပှၤတဲအီၤလၢဘၣ်လီၤ နဘၣ်ဟးမၢလၢပှၤတဲဒၣ်ကဲကဲန့ၣ်, နဘၣ်သးတဲနကစၢ်တဲဘၣ်မၢ်. နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တဲဒီးဝဲဒၣ်ကဲကဲန့ၣ် နသ့ၣ်ညါ, နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တဲလၢယကစၢ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်လၢ ကၠီဒိၣ်န့ၣ် အမၢကၠိၤလဲၤဖီ ကၠီဒိၣ် ကၠီဒိၣ်မံၤဒိၣ်ထီၣ်ယံၤလီၤ. ဝံၤန့ၣ် ယလဲၤဆၢန့ၢ်ကၠီဒိၣ် message တၢ်, ကၠီဒိၣ်နလဲၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါထီၣ်ပှၤခံန့ၣ် ပှၤမံၤကဟးဂီၤလၢပှၤကစၢ်ဟီအံၤတဲအီၤ, အဝဲဒၣ် အဘၣ်လီၤ နဘၣ်မၢပှၤဟးတဲဒၣ်ကဲကဲန့ၣ်, သးမၢဒီးပှၤလဲၤတဲဒၣ်ဒီး မတၤဒ်လဲၣ် ကၠိၤလဲၤဖီသးတတဲလီၤနီတဘျီဘျီဘၣ်. ဝံၤန့ၣ် ကၠီဒိၣ်စံးယၤ မတၤတဲနၤလဲၣ်, နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်. ဝံၤန့ၣ် ယတဲအီၤန့ၣ် နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တဲယၤလၢနမၢကၠိၤလဲၤဖီ, ကၠီဒိၣ်လဲၤဆှၢ message လၢနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်အိၣ်, နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်တဲက့ၤဝဲကဲလဲၣ်, တဲကၠီဒိၣ်လၢသးတတဲဘၣ်နီတစံးဘၣ်. ဝံၤလီၤဒ်န့ၣ် ယလဲၤတဲကဒါအီၤ နတဲယၤဒီးလီၤ, နလဲၤတဲကၠီဒိၣ်လၢနတတဲဘၣ်လၢကၠီဒိၣ်မၢဘၣ်နီတစံးဘၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် မဲာ်သၣ်သၢဘ့ၣ်လွံၢ်ဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘ့ၣ်လံဖဲဖဲန့ၣ်, က့ၤဆိကမိၣ်ကဒါပှၤကညီတဂၤတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်, အန့ၣ်န့ၣ် လၢအဝဲတဲအါဒၣ်လၢ နီၢ်လါစိဧါန့ၣ် ပှၤကွဲးထံၣ်လၢနီၢ်လါစိတဂၤတၢ်ကမၣ်လီၤ. အဝဲဒၣ်လၢနီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်န့ၣ် တဲဂ့ၤလိာ်သးလဲလိာ်ပာ်လီၤလၢ ကီၢ်စီ အဝဲဒၣ်တံၤမံၤသံခိၣ်ဧါ, မၤသဲခိၣ်ဧါ လဲလိာ်ပံလီၤ အဆိကမိၣ်လၢအဘၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် ပှၤကညီကဲန့ၣ် လၢပှၤမဲာ်ညါတမျိုး ပှၤလီၢ်ခံတမျိုးန့ၣ် သုတသ့ၣ်ညါဘၣ်ပှၤကညီကဲန့ၣ်န့ၣ် ပလီၢ်သုသး. ပှၤယိၤကီၢ်လၢတဘၣ်နီတဂၤဒံးဘၣ် တဘၣ်ဒံးတဒူၣ်ဘၣ်နာ်က့ ပလီၢ်သုသး တဲသု စကဲမူတဲယၤကမၣ်တဲယၤခီ, ဝဲဒၣ်ပအိၣ်လၢပထီၣ်ထါခဲလၢာ်လီၤ. နကွၢ်မၢ် ကၠိၤလဲၤဖီတဲလၢ နီၢ်ကွၢ်ချၢၣ်မၢယၤ မၢယတဲ, ကတၢၢ်လီၤဒုး ပလဲၤတဲအီၤလီၤဒုး တဲလၢကၠီဒိၣ်မၢအတဲ ကၠီဒိၣ်မၢအီၤ ပလဲၤတဲကၠီဒိၣ်ဘၣ်လီၤ. ကၠီဒိၣ်က့ၤကီးက့ၤတဲကဒါလီၤ တဲလၢသးတတဲဘၣ်နၤနီတစံးဘၣ် တဲလၢပမဲာ်သၣ်ချံလီၤဒီး အဃိန့ၣ် ပလီၢ်သုသး လၢပှၤမၤအီၣ်ရံတဒူၣ်န့ၣ် တတးဖိန့ၣ် သုကပျုၢ်အီၣ်လၢရံ သုကပျုၢ်အီၣ်လၢရါ, ဝံၤလီၤဒ်န့ၣ် သုကဘၣ်ဟးအ့ၣ်တပှၢ်လိာ်သး သုကပျုၢ်ထီၣ်တဲသု, သု take stress မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီးဒ်န့ၣ် သုကဆိကမိၣ်တၢ်ဒီတနံၤဒီတနၤ မဲာ်လီၤကိၢ်နါလီၤကိၢ် သုတမံဘၣ်ဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်တဲသု. အဝဲန့ၣ် message လၢပှၤမၤအီၣ်ရံလၢမၤအီၣ်တဘၣ်ဘၣ် ဟးမၤအီၣ်လၢဟးမၤ bully ပှၤညီတဒူၣ်န့ၣ်, ရံလၢတဘၣ်ဒီဘၣ်ဂၤတၢ်ဘၣ်တဒူၣ်န့ၣ်, ရံပျုၢ်ရံကၠိးတဒူၣ်န့ၣ်, ရံလၢအဝဲဒၣ်ဟၢ တၢ်လၢပှၤကမၤအီၣ်ရံ တၢ်လၢပှၤမၤအီၣ်ရံနာ်က့န့ၣ် ပဘၣ်တဲလၢအဘျုးအဖှိၣ်, တမ့ၢ်တတဲမ့ၢ်တဘၣ်န့ၣ်တဲတဂ့ၤ, တဲမ့ၢ်ဘၣ်မးန့ၣ် မ့ၢ်တဘၣ်ဟီန့ၣ် ဟးပှ့ၤန့ၢ်လံာ်န့ၣ်, ဟံၣ်ဖိဃီဖိလံာ်ဧါ education တခါခါ ဖးဝံၤန့ၣ်တဲလီၤကဲသိးဒီး ကၠီဟ ကၠီဟ လ့သ့န့ၣ်, ဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤတဲန့ၣ် အဝဲကဲဘျုးကဲဖှိၣ်, ဝဲအံၤဟးလူၤကိး ဟးလူၤကိး ဟးလူၤ bully တုၤလၢပှၤသးလီၤဖိဒံဖိသၣ် ပှၤတကျၢၤပှၤတကျံဘၣ်ဘျီဒ်န့ၣ် အကမၣ်လံမးန့ၣ်, အဝဲန့ၣ် ကနၣ်မ့ၢ်မုာ်ကနၣ်လီၤ ကနၣ်မ့ၢ်တမုာ်မၤတဘၣ်ဘၣ်. Okay နၤလၢဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ပကတဲကဒါတၢ်ကစီၣ်ခဲကၢၤ ပကဟံး break 15 minute နီၤ, တၢ်ဘျုး ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤ.